Çiftçi-çorbacılar berekedi toplamadan yok nicä sölesinnär, ani o olacek zengin. Gagauziyanın çiftçi bakanının uzmannarı barabar başkannan İrina Vlahlan Komrat dolayın meralarını kontrol ettilär. Güzlüklär kırlarda sevindirerlär. Geçti yıl hep bu vakıt büümnär alçaktı hem kuruydular. Şindiki zaman toprak 250 milimetra yaş. O bütün yılın norması. Ama güreşmää kuraklıklan hep o kadar yön dä var kuvetlerdä. İlk adımnar bu uurda yapıldı. Приняли решение, что мы начинаем готовить отдельный Geldik karara kuraklan güreşmää. Artık bu uurda işlemeyi başladık. Geliştirecez eni proekt güreşmää kuraklan. Şindi annaşmalar halklararası dostlarlan gider. Kendi kuvedimizlän başa çıkamaycez. Финансовых ресурсов, чтобы эту программу реализовать, и мы сейчас работаем с партнёрами. Поэтому мы должны на эту тему работать совместно с Devletin, erindeki kuvetleri lääzım birleşsinnär da neysä yapmaa, ani kurak engel etmesin deyni işimizdä. Потому что если в одном месте нету сверху дождя, кое-что хотя бы вырастить с водой, наше местное, чтобы Semön Novak büüder diil sade güzlüklerin birinci hem ikinci grupasını, ama üzüm dä. Çorbacı nışannadı, ani savaşêrlar kendi işindä zamandaş tehnologiyaları kullanmaa, eni soyda üzümneri büütmää. Ama hep o kadar bu yıl bereket az alınacek. Kuraktan sora doorulmaa zor, lääzım olacek birkaç yıl. Я бы не сказал, что очень хорошая, потому что засуха даёт Kurak kendisini belli edecek ötää dooru da. Bereket bu yıl taa az alacez. İslää hava durumu olarsa da birkaç yıl sıra vardır, bereket alınacek islää. Burada 15 gektar üzüm, yukarda taa beş var. Kimi çotuklarda hiç yok üzüm. На некоторых кустах даже нет урожая. Kongaz küüyün çiftçileri nışannadılar, ani bu yıl islää bereket toplanacek. Nikolay Karastuyan kendi işindä beslemäk mallarını kullanêr, o verer kolaylık taa zeedä papşoy toplamaa. Кукуруза 18 гектаров под навоз. Осенью внесли навоз. 458 soyda papşoy ekili. Güzün besledik fışkıylan topraa. Arpacık ta bu yıl ektik. Onnar da 100 kilo besleyän mal kablettilär. Удобрение с осени 100 килограмм и весной 200 килограмм имеем внесённого азота. Anatoliy Ormancının kurumunda güzlüklerdän kaarä raps büüderlär. Bu yıl o mal paalı, söleerlär ekspertlär. Rapsın paası 11 ley tutêr. Площадь 165 гектаров подсолнечника. Это первые сроки посева, значит, высева. Гибрид аналог 165 gektar semçka ektik. Pioner gibrid soyu. O biraz saye zararlandı. Ekärkänä 100 kilo besleyän mal onnara koyduk. Şindi dä iki sıra hep bunu yapacez. Sora sade bekleyecez, nezaman vakıt gelecek bereketi toplamaa. Значит, и сейчас два раза биогумусом работаем по вегетативной массе. Один раз прошли, вот здесь есть колея. И сейчас второй раз, думаем, на следующей неделе ещё раз проходим, и массив на консервацию уходит. Gagauziyanın başkanı İrina Vlah çiftçi-çorbacılıkları ii notaladı hem verdi umut, ani bu yıl bereket zengin olacek. Marina Topal, Zinaida Kantsır, Andrey Lişinskiy, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.